Кольӧм пятница Кудымкарскӧй районісь добровольнӧй пожарнӧй дружинаэз вились ӧтласа составӧн ӧксьылісӧ 62-ӧт пожарнӧй частьлӧн территория вылын. Ны коласын чулалісӧ вермасьӧммез. Эта пантасьӧмыс пондӧтчис торжественнӧй торсянь. Доброволеццезлӧ, кӧдна бура отсалӧны пессьыны бипуррезкӧт, козьналісӧ благодарственнӧй письмоэз. Быд поселениеын адззисис сэтшӧм дружинник, кӧдӧ ошкисӧ тӧдчана показателлез понда. Босьтам хотя бы вот этӧ годсӧ, дак уже, ну, село, в январе месяце спасли два дома. Это вовремя сообщали, это, по телефону и выезжали. Ӧні кужӧммез коліс мыччавны спортын. Соревнование добровольнӧй дружинаэз понда вӧлі сетӧм кык торись. Мукӧд командаэз перво вермасисӧ тӧдӧммез сьӧрті. Теоретическӧй турын испытуемӧйезлӧ коліс решитны не ӧтік задача. Иван Бабиков керӧ этӧ не первуись, да и кусӧтчӧ сія уна годдэз ни. Кусӧтчим унаваын ни, вӧвимӧ унаись ни пожаррезвас. Керкуэсӧ кусӧтвімӧ и сякӧйсӧ. Турунсӧ тувыссӧ кусӧтім, нетпырын тожӧ вӧвисӧ случайез унаись. Отирыслӧ бура отсасятӧ? Кыдзи нӧ, отсам, пӧрӧдчӧма. Команда миян дружнӧй, нормально быдӧс, уджам. Ӧтамӧдвӧ быдӧс, случись мый, пожар, ӧтамӧдвӧ звонитам. Сразу воктам быдӧс. Кин эшӧ, ежели не нія, медодззаэзӧн кинитчасӧ отсасьны. Сійӧн соревнованиелӧн мӧдік этап коста дружинаэзлӧ коліс мыччавны быдӧс кужӧммезнысӧ тыра мераӧн. Перыта пасьтасьны, заводитны машина и лӧсьӧтны удж понда колана оборудование. Боевӧй развёртывание пыртӧм быдӧс, мый видзӧ ас пытшкас кусӧтчӧм. Ежели снаряд уськӧтӧм, условнӧй пожар кусӧтӧм. Эттшӧм мог вӧлі сувтӧтӧм быд команда одзын, быдӧс кад вылӧ. И кин бы кытшӧм результат эз мыччав, уджын нія быдӧнныс бурӧсь. Это ребята, которые сегодня первыми у себя в населённых пунктах принимают первыми на себя удар и ждут уже прибытия наших подразделений федеральных, да, то есть и других частей. Вот. Численность их небольшая, поэтому приходится им, конечно, тяжело. Он же водитель, он же и пожарный. Вот, поэтому недооценить их как-то сложно, да. Ребята сегодня показывают не только достойный уровень соревнований, они достойно тушат пожары. Добровольнӧй пожарнӧй дружинаэзлӧн вермасьӧм помасис награждениеӧн. Куимӧт места эта соревнованиеын босьтіс Ёгваись коллектив. Мӧдӧдз места присудитісӧ Ленинскись командалӧ, а медодззаэзӧн лоисӧ кувинса. Ребята томӧсь, как бы энергичнӧйӧсь, но и талантливӧйӧсь, наверное, поэтому как бы мы постараемся как бы стараться видзны вот этӧ планкасӧ. Эта мероприятие вылын торжественнӧя эшӧ и козьналісӧ пожарнӧй машина. Донзис сія Верх-Иньвенскӧй сельскӧй поселениелӧ. Техника не виль, но сетас бур отсӧт пожароопаснӧй кад коста. Распределение сьӧрті сія мунас Дёминоӧ. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, Вести, Кудымкар.